Iya, anne tadi komentar. Sibilangngang sa'bu rupiah. Nasudin Lellarang. Nasudin Lellarang. Ruambilangngang limampulo sa'bu rupiah. Kepala berita ri ada'. PKB. 150 rupiah. Sibilangngang limampulo sa'bu rupiah. Ya. Saya kasih batal lagi. Nih. Iansa. Oh, pangane. Oh, balik dulu salah. Oh, sibilangngang sa'bu rupiah. Balik tetap dulu. Tetap dulu, bebas. Nane. Oh, Sila Diana. Oh, melakukan tidak ada teman. Sibilangngang sa'bu rupiah. Nasdem, Nasdem. Ya, Nasdem anne. Nomor satu dia nggak beda dari yang kalian. Ada singa hebat turun. Kata dia lain satu lenjo. Sengaja sekarang anjo anu. Nanti ya. Oh. Pelayaran ini. Apa nyebut pelayar? Oh, Gerindra, Gerindra. Pelayaran. Puji Samsu. Abu Talib bin Lau, battu ri Marawaraya. Anggota ada perjuangan nih. Abu Talib bin Lau. Berang-berang gak sah. Ini di Misraya. Akan naik labu. Samsu Puji, Samsu Puji. Dia mau naik. Biasa tu tadi pada lipa' kado, na sementara nganre kitaya, baca kado. Iya tu, napasadia, sampai tadi dulu. Dari balik ke atas, sementara apa ya? Pada lipa' kado. Hari ini memang battu paku. Gerindra. Ruambilangngang sa'bu rupiah.